Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bhei bon lok, ek mas olo ekko gan release oyede, se ganno nang olode To Sengera Gan, Shiny Production se YouTube channel-ot. Te ganno bari dol oye, romantic gan. Te ganno giyen olode Dangu Adarsh Chakma, aro Dangubi Duel Chakma. Tar poredi iyot balok jon mane artist involvement agon. Sono tumi bekkuno nang mane hole ekka lamba oi jebo video bo, tomare hujuli gurim. Ei video bo description-ot do mui se ganno link-an eneyo di dongor, tumi jeni je se pariba oi. As well as mane honna mane balok jonor contribution age, honna mane sponsor gocchon, aro honna baji baji, honna guitar baji, sob balok jonor mane contribution age. Back dancers o balok jon agon iyot, mile morot, sin mane tumi tara nangani puri pariba oi, thik age? Direct sittun puccho, mane best ekkan hujuli. Te ganno je mane compose gocchede olode likhiye Dangu Adarsh Chakma. Aro digilung mui Dangubi Sharmili Debbarma, te aro iyot direction di, plus cameraman-o mui digilung aro iyot Dangu Kushal Reang. Te music diye olode Pillow Records. North East-ot jidukko Chakma thei, ami more or less sinottun ri Assamese gan ami bahut mane amar familiar. Ami gan suni peye mane, ami dol peleyo suni peye, dol no peleyo suni peye, indi undi. Thik age? Te Bangladeshot hobor no pang, hintu Assam mane North East-ot jidukko ami Chakma agi bekkune to suni peye, more or less. Siyani hamakkai tumi buji pariba. Te se udan hitte hongor, ei ganno, ei ganno olode ekdom pure Assamese type oyede ganno, thik age? Type oyede mane tara gocchon bole intentionally, ar mui gomo piyong, dolo piyong. Karon bekkani dance step-un total Assamese, Assamese dance step siyani bahut common, na bile uncommon de sen na, bahut common. Tar poredi music-ano se type-or. Hintu dress-ani sele mane ama Chakma dress. Ekdom full fledged mane morotto mane Chakma dress mane lagiye tudi pinne, milebo yo to mane pinon hadi age. Hub dole guri nachon mane different different scene-ot mane dole guri gocchon, gom lage. Introduce gocchon iyot Dangu Kaushik Chakma, tar first time. Aro Dangubi Kripa Chakma, taro first time. Ta tara first time ode tara mane erok dole gurine tara dole gocchon, dole guri acting gocchon, siyane tarare onek otalle patturu turu. Bahut mane tumi aro mujungedi je pariba, ba jeba sik gurine mor mane monokamona thelo. To anyway, tarar dol contribution, dole guri don tara mo siyarani next modern dress-ot jekke tara nachchon noi, dress-ani jekke change oi costume-ani. Sidu tara dole guri acting gocchon, siyane gom lage, jemen gelo na, modde modde hintu mane Assamese dance step eje, especially milebottun. Dangubi mane Kripa Chakma, tar bej mane Assamese dance step eje. Anyway, te do guri par mane as per direction of the director, Dangubi Sharmili Debbarma. Te sen gom lage, hintu Assamese vibe eje diye ganno, thik age? Chakma dress-ot Assamese vibe eje. Hodani, dress-ani, manuchun, ek Chakma, hintu je tara feeling-an, vibe-an, siye olode Assamese type. Romantic, hintu iyani ekkan mane no taste, karon same type tibire una sani gurung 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 mane tara mono dugodon najon, furti odon najon, je najon. Te sikke ole no, iyan taste bodolana dorkar. Sonotte I appreciate this concept. Bahut gom lage. Aro ikko guri concept banele dol obo, aro judo judo concept. Every concept tomare mui agedi hoyong, Chakma gan mone ole Tengera Madat shooting gottok, mone ole Tulle Hani Ne Pindine shooting gottok. Je gano sat mui support gorong. Ami tomare mo audience-une hoi thange, request guri thange, hujuli guri thange je support goccho. Te ei gano do bahut dol oye aro se dhoronor. Bekkun dol oyon, bek thik thak age, thik age? Te overall tumi siyo, bek hodani mui hodile do aro tumi se video bo hi seba oi, honi? Te sonotte tomare iyani hom, ganno dol oye, tumi sagoi new concept, Chakma style-or mane Assamese mane vibe. Te sonotte tumi iyo siyo goi, te ei ganno hi hoide ei video bo description-ot se ganno link-an di don, tumi tar mane seba oi. Te bhei bon lok, ecche ei video bo mor review-an iddur, jodi gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba, ar jodi first time chole channel-ot tomare hujuli gurim, doya gurinei channel-o ekka subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.